Bune pendapat ndaim tentang la Rizky ka? Nuntus, ba ne'e mu nuntu pa dou ma oi loki ni. Pala ba rahom re, nahu di ma nuntu na ni. Da ne'e kaina nika la Rizky ke, ba ne'e na batu tentara, sedangkan ando siwe ke, wa'ur mpa'a gopa labo ba sia. Bade si wara cita-citamu ma caru re, aina re cempa gopa ando siwe re ni. Wa'u si ra ngaha re bade jak. Klose, klose, wara dou ma kambeken ta aka ka. E, Rizky e, nahu wunga ndawi video pembelaan tentang nggomi ke, lao peso to'i wekim ka, urupu ba nggomi aka ka lenga e, lao ra. Lao ra, lao. Wa'u si ra ngaha re bade jaku cola ni, ma kaceiku ando siwe re bantuan PKH dari pemerintah, ne'e mu ngaha gratis. Na kaceiku ba la Rizky ke, wa'u si ra ndadi tentara re, doho di hidi ma caru-caru ambina, wati baden di ma rewo di wuba re. Ede ra paci weki ne'e ndadi tentara Rizky ana e, kone uru wuba to'i ede nggomi ma lao rai, au walipu rewo di wuba ma na'e. Ma sampori sera mu. Ndadi tentara ka harus dou ma disa ku, lain dou ma oi loki. Parenta ba komandan kau lao lewa, siap dilaksanakan ndan, lain siap kabur ndan. Klose, mama nahon kanta dula di la Winda ke. Rizky e, nggomi re dou mone, dou mone ka harus tanggung jawab au wa'ura rawin de. Au ku batu mu nggahi mama mu, seharusnya mama nggomi ka tei na nggomi re rasa tanggung jawab. Rizky ana e, ana siwe dou ka wa'ura mposo, lao tanggung jawab pu. Umbur cita-cita nggomi ndadi tentara re, ana ma wara dei loko ando siwe hasil mata hepeng nggomi re, ede ru wa'i nahu labo masa depan nggomi Rizky ana e. Da ndadi nggomi tentara ana e, kandadi pu anam pede re ndadi tentara, ndede ku di ngoa ana re, lain ngoa kau lao rai. Ake mama la Rizky na ne'e kasusu roko ncau ba ndain ana na. Wati tei tanggung jawab, Rizky. Iyo. Mai Rizky ari e, wara oi nono ma caru ke mbei nahu ru'u nggomi, nahu wancuku meci nggomi. Nono ni, nono coba. E, aim pana wa'u, wara lena te tau nahu sato'i re ka maci kai. Made kilat. Taho pu made kilat mu, daripada kasusah mu dou ma ore re. Ma pili tentara atau la Winda? Nahu ka batu tentara ku ni, bune re ne'e mama ku. Sama mpa ringum di bora bune inam pala nggomi ke. Nika ke lain bune mpa'a ba, mpa'a ba wara pemain cadangan, nika ke tiwara na, pai na wara cadangan, nahu siap ndadi cadangan. Bune ku nasib la Winda ka? Ru'u ndai na. Tiwara urusan nahu. Bune, tiwara urusan nggahimu, ndede taho nggahi mama nggomi re. Au re iu ba ndai na re, na ne'e ku kau iu dou ma kalai, kana'e kese ana re. Dou ma kalai ma tau rawi, dou ma kalai ku di kau na iu. Fiki jap lelo ade la Winda wa'ur sama la'o lelo saroe kani. Mama nggomi ka na guru, kau jap mbei conto ma taho ni. Bora ma ngganga di sarumbu ka, kau jap ntau kasi ade ni. Nggomi ke tiwara ma lai poda manusia ra download, wa'us karawi ti bade tanggung jawab.